Tanah wakaf kubukhen kalak Islam, hakham mang hukumna. Ya kune ustaz, mungkin ia menuntungi, bangket ia menuntungi tanah wakaf i. Ise mengkubukhken di, hakham hukum. En mo belenna keppe dosa kalak malot sembahyang. Asa sembahyang gia ulang tadingken katu. Kade sembahyang ulang tading, tah kune soh banta janji, doa anakta soh gia, doa pak imam soh mang gia, tapi mula oda keca sembahyang, akan oda soh doa yang disampaiken imam atau anakta. Belli pe anakta termasuk anak yang soleh. Imo khugina malot sembahyang, kune pe pengido malot dikabulken. Hendak mo kita pikekh-pikekhken, kune ngo ndia nasib di badan. Hendak mo kita mesenina pikekh-pikekhken, kune ngo ndia nasib di badan. Penggeluhen mo kita pikerken. Lot deng kesempatenta nggeluh, kita pikerken. Ulang gia lumakh bakhen dikubukh kita disiksa oleh malaikat, gara-gara kita malot sembahyang. Lapang waktuta, waktu yang mereken Allah bisa kita melaksanaken ibadah solat. Mudah-mudahan, ya kade si kita sampaiken enda khusus kepada Suar sekeluarga, ya perkutentuna ulang tadingken sembahyang. En mo kunci kesuksesan dunia dan akhirat. Apabila kita malot sembahyang, maka sengsara hidupta. Apabila kita sembahyang, insya Allah tenang dalam pikerenta. Selamatken khentuata. Apabila khentuata ahli ibadah, tapi anakna nahan tadingken dunia malot sembahyang. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar lot dijelasken, apabila khentuana ahli ibadah, bapakna ahli ibadah, umakna ahli ibadah, surga bekasna. Tapi gara-gara anak yang ia tadingken oda sembahyang, maka dikeluarken daripada neraka, maka khentuana akan masuk ke dalam neraka. Kita pikerken mo khentuata. Kune kita pikerken orang tuata. Kune asa sembahyang gia kita, asa selamat khentuata di dalam kubur gara-gara anakna sembahyang. Apabila anakna sembahyang, sekali anakna sembahyang, satu surga yang Allah berikan untuknya. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar lot dijelasken bahwa apabila anakna sembahyang, tercipta satu surga untuk orang tuana. Lima anakna, empat sembahyang, sada oda sembahyang. Tatkala anak empat enda sembahyang, tercipta surga empat kepada orang tuana, tapi lot sada anakna malot sembahyang, maka anak si sada en mo menghancukhken surga untuk orang tuana. Asa mula bisa, ya anak mertuan, bage kalak Sabar, bage kalak Ungil, bage kalak Suar, ya ulang tadingken sembahyang kene. En mo hubungen lumakh antara anak bakhen tua, gara-gara sembahyang. Kade pe usaha, kade pe kita kekhajoken, mula bisa sembahyangta ulang kita tadingken. Insya Allah, mula khajin kita disentuh dengan air wudu, mula khajin kita sembahyang, maka tenang mo nggeluhta, rejeki Allah pe Allah bekheken banta. Gara-gara kade? Kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mulai katiku Bapak Ibu, tausiahta pada munen, ya mudah-mudahan menjadi ilmu dan pelajaran banta, sehingga bisa nahan kita amalken dalam kehidupenta sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mari kita berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kekhajo kalak paibahan ku Suar di sapo enda diselamatken